Muhto gullo vai? Ja, gullo. Mun dás sápparivdá ime juoga. Leatgo vel oppgraderen dan konto? Juo. Aha, no dus lea vas level 0, hä? Ei. Mus lea level 8. Tai šadden nollställad. Jaha. Ja Heili P juo nu sama spelli, lehkimii SnowRunner. Dohko stuorit dakkár bahtaráiggi? Juo. Ja, man stuorra bahtaráigi dus dal lea? En, två, tre, fyra, fem, sex, guhtta báikki. Guhtta, okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta. Oahpat dál sámegillii rehkenastit dego mu streama mielde. No, galgá mii vuolgit veahá báhčit olbmuid. Dá mun lean vas, Heili P, mu vielppá váldán, mu vielppá vuolgit veahá viehkat. Lehkos dakkár. No, ale Heili P, dat bahtaráiggit leat muhtin veahá stuorit. Heili P vai ii diehtán, manne bahtaráigi stuorru dás spealus. Ja. No niin. Oja, mus bastin ka doppe, nie. Gáven vai? Makka ollu, ma mii galgá vuolgit. Vuorddal, vuorddal, vuorddal. Dáppe hommeme. Mun dan mu čiega veahá divvume, ordneme dáppe. Jo, jo. Na, gosa mii galgat, muhto Heili P, dal lea nu ahte, vai mun ferten dal vai ahte, na, mii diet bahta, mii dat bahta, na bahta, dat lea go mu mánálaji, mii dat lea golbma ja vihtta, dat lea dat bahta, na dat lea buorre. Dat lea bahta. Ja gosa mii vuolgit, lehkos makkár barggu dahkat doppe, Interchange. Juo, mun galggan gávdnat lunchboxi. Ja mii Interchangen gávdnat, dahje vai? Ii, mun vel sáhtášin. Jaha. Mii sáhttit go Shorelinii vuolgit, doppe mus vain bargu doppe nu veahá mat. Ja de mun galggan Customis goddit vihtta scavi. Jaha. Itgo leat velge goddán scavid? Ja mun dal lean boahtán orra. Dal lea, jaha, Therapist. Ni de mun galggan find the missing Prapor's juoga dakkár. Na gos, muitaliigo gos dat lea? Gos dat lea, Woods. Jaha. Find the missing. Missing the Prapor's. Jaha. Convoy, oi manne. Joo, jaha, convoy. Na mii dan barggu namma lea ja geas dat lea? Prapor, Therapist. Prapor. Prapor, na mun geahčan task. Show completed. Mii namma lea? Find the missing Prapor's convoy. Mii eat dan quest namma, dego oainnát gurut bealde, mii lea Debut, Checking, Shootout Picnic. Oh ja, Search Mission. Dat namma lea. Joo. Jaha, okei. Joo, joo. Dat lea vel dat, ahte jus mii vuolgit, na vuolgit dan Customii, beasti rossarat sekuntit. Joo. Mii mannat beaivvi vai ihkku? De, mii to hálha. Eat go mii sáhte mannat ihkku. Ii muhto beaivet. Aha. Na mii mannat de. Joo. PMC. No tietenkin. Customs. Dego ožžon dakkár viskkasnama mas lea go runo bálddan. Na mii, Heili P, mii eat bargga doppe Suomas. Dás ne fiinna bissut, dál lea. Makka suožžu, jus hui eai suožžu, ja sa de mihkke. Ii daga mihkke. Dat lea buorre, dakkár mielas, dat lea buorre, ii galgga ballat, dás spealus juoga mii gohčodit gear fear, ahte ballá geavtit buriid diŋggaid. Dat lea buorre go it bala geavtimis. Buorre go it bala geavtimis dieid buriid diŋggaid. Ja hui heittot dás álgá ballat, ahte massát, de oainnát, de orrot doppe du inventorys. Dassá go boahtá du wipe ja de jávket dus. Joo. Ja vel, ja vel, Heili P. Leago dus dakkár diŋga mii mun sáhtán bidjat mu merchandise-gávpái? Mun galgen merch, mun galgen gávppi orrut, beaska ja dakkárat. Mun ferten viežžat juhkosa. Man viljemas geuhken, ge, mihkke enää, dat mihkke. Ja. Mun gullen, mun geuhken, mun gullen. Jus dat lea juoga, jus dat lea muitaladdan hirbmadit. Mun dat mihkke. Ja, ja, Heili P, ja. Dakkár gulosgodda doppe, Heili P, lea goppe ovtta gabbabeaskka. Mii sáhttit bidjat mu merchandise-gávpái. In dieđe, ella galggan duostta bidjat. Merchandise. Sáhtát don álgit dakkár sámi eBay. Dat lea mu merchandise-gávpi. Ja muitte de du skuvlaviellja ja oabbá, ahte mu Twitch, mu streami. Merch. Just, dat lea buorre go, de, leago dáppe, ii leat, jaa. Gosa mii riegádeimmet, diehke, jaa, jaa. Dál. Johtilit. Diehke, viega mu, viega, viega. Viega mu maŋŋil dál. Merch-gávpi. Pidä lávkka. Ii daga mihkke. Ge, iskka duol, ge. Duol. Ge, sane gal searvvamis mihkkege. Dál lea juoga, muhto ii leat sil hárva. Dulna. Ahte mu stream vas orru, dat álggii fas dáhccat. Dás unnidan dan bitrate. Vákte don, olbmot eai gottal. Nie. Mun dál rohttán dan bitrate vuollelii. Ii lagge. Nie. Nie, dat barissa. Se baik. Oi, mus ges nuusko, mun sáhtán njurgut. Se. Gas stationis lea lávka, lávka peakka. Ja. Davai, nie mii áppi lea. Doppe lea ránstalmmas, dat lea ranalás, dat gos mun ektejame, doppe leat vissa sii olbmot. Háliidatgo doppe mannat snuoggame? No mii dat mannat snuoggame dáppe. Ai, boahtá ruoššalaš. Gotte, gotte. Duol, Martin, gotte ovdal go báhčá, diet báhčá. Sis vel buorre bissu. Sii báhku goddii. Sii goddet mu. Bál diekkár, dál gal snuoggat dál diŋggaid. Geahččan doruššat vai? Dás oaidná stuorra, vel rabas dohko, nuppe guvlui. Árvá lea gottal. Dohko viega. Viegat go? Juo, gul, dat mun viegan. Ja, ja. Merch. Die lea, heaŋgá uksa bealde, niska dii. Ja lei sáhttá čađa gal lihkii. Mus dohko veahá daima hei, ahte lea Doppe lea Mosin. Ja váldde, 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 in de mun gal huola. Váldde. Mosin cákada. Bajás, bajás maid háliidat go vuolgit vai deat? Mun doppe bajás. Dohko lea hui bahá darvánit. Ale vel, ale vel gottal. Ii, ii, mun vuon. Mun in álgge loota. Dat leage lávka. Aha. Ja, dat leage lávka, mun in álgge dat. Ja váldde, lea milk, conditioned milk. Ja, na mitt. Geahča dál. Gávdnen garra, garra juhkosa, moonshine. Muhto geahča maid dahká jus dan jugista. Mii das, hydration miinus 10. Removes pain. Na, mun jugistan, geahča dál. Geahča dál, dat mun juksán. Bidjat sis mu bienna. Vai son bes hekkan, ahte hui buorre, mun jáhkán das báhcen golbma čuohte duo árvu. Dušše go mun viehkat dohko ránsvissi. Mun viehkat áiggun. Ahte iigo oidno mihkkege. Mun viehkat dáppe, lei oaidná illu dávás, áiggun viehkat. Dán dávás doppe viehkat dan áideguora. Go olmmái leamašan. In mun dieđe. Dá lea, dá uksa gal lea dáblet rabas. Juo, dáppe lea olmmoš leamašan. No, dat mun manan diekkár kanála sisa. Wilston, sigareahta gal de. Juo, de gal, juo. Juo, dat lea, juo. Ii, ale, dat lea quest. Questii. Juo. De gulle olbmot doppe gos mii leimmet. Dá lea diskmedel, dan gal mii bidjat dan mašiidnii. Mii namma? Vuordde, mun geahčan. B:in álgá, bleach, juoga. Bleach. Bleach. Bleach, dat lea kloriidna, dat lea klormedel. Gul. Vuordde dás, lohká, mun geahčan mii dat gullui. Bajás. Há? Boađán bajás vai? Ja. Ahte siste doppe lea nubbi latnja vel. Dáppe lea olmmái. Ja, man. Ii. Gos dat lea, gos dat lea, muital gos dat lea? Vuollin, vuollin olgouvssas. Gos, gos, olgouvssas? Vuollin, vuollin olgouvssas. Aha. Son boahtá bajás, mun jáhkán. Gos dat leat? Mun lean dáppe badet, badet. Dáppe dá gámmára siste, vuollin. Hivssegis? Juo, hivssegis. Okei. Báhčet su? Juo. It go gula, son lea hui jahkái go jeallá. Gos dat lea, gokko lea? In dieđe vel gos son lea. Dieđe, maŋimuš livken bombba. Uf, measta jámán. Mun jápmen, mun jápmen. Dulin go in deaivan su. Dat lea go oalle heajos gunttan dat olmmái, ilgo báhčit, báhčit sasa go ja mun geassan galle mun deiven su. Juo, oalle heajos gunttan. Hui heajos gunttan. Leatgo ain eallime? Juo. Leatgo vel goddán su? In. Dat lea hui heajos gunttan, roahkka. Jus don leat buori gunttan, leage roahkkat. Ja. Ja lea dihtora čorgeme. Guhte čorge vel dihtora? Makkár dihtor dus lea? Leat oaidnán mu speallame muhtinlágan spealaid. Máhtá vel lehpet Command and Conquer vai mii lei. Die leat oainnat mu fans olggobealde. Lenovo IdeaPad, oi, IdeaPad. Ja gaming laptop, makkár grafihkkakoarta dus lea gaming laptopas? Ó, ja. Just seamma go Per Issáhis, no, dat mii spealaimet, sus dakkár koarta su dan stationary dihtoris. Ja sus, son ja vel heittii speallat dan Escape from Tarkov dainna. Ja mii lea váivi laptopain, ii sáhte upgrade dan koartta. Leatgo ain eallime, Per Issát? Juo. Makkár bustávva, muittátgo? Just det. Dá mun mute-in dál, dat Per Issát ii gula mu. Mun in geahččan bessen go mun seamma raidii go Per Issát. Sus lei seamma áigi gal. Doppe mun dihten bustávaid, ledje seamma. Doppe geahččat vuollin mu son dolo, muhto ii oidno, mun de leaga mu kámera ovdii, doppe lea diekkár bustávvakoda. Kodanamma. Maid dat, ai, manná nu hejot dat stream. Mii de mii áppelet interneahta sivoit. Maid logat? Maid lohket, mun in gula. Dus, mun in gula jiena, dus boatkana jietna. Dus boatkana jietna. Dus boatkana jietna, Per-Issát. Guovttis mu beassá olggobealde. Hallo. What? Dat manaiga. Dus boatkana jietna, mun in gula du. Dus boatkana jietna algarrasi. Dulon go mus ii leat mihkke dálkasiid. Ii leat oainnatge. Moai manne ruoššalažžan, galge geahččat beassat seamma báikái gos moai leimme. Mun in beasa, mun in olle dan báikái. Apotehka manná, dá lea XP, Heili P. Makkár apotehkat dis leat doppe Anáris? Ojá, ojá. De mun gávdnen dakkár. Jáhkán, mun manan scavin. Leatgo jápmán, Per-Issát? Ii, oainnat. Hä? Ii. Dus boatkana jietna. Mun in dieđe leago mus heajos internet, mii lea? Mun in dieđe geas dat lea heajos internet. Muhto Per-Issát jietna oainnat boatkana, mun jáhkán. Juo, mun in gula, mun jáhkán mus heajos, oainnat dat. Juo, de jávkkai stream. Ii, muhto Discord. Ja boatkana. Mun in dieđe, sáhttá mus heajos internet. Ahte maŋŋá go gearggan streamet, iskat mu internet makkár mii lea. Leago mus makkár leatgo dat, leago rabas dat brandväggat. Dat mii bissu. Dat lea, mun dieđán, dat gal lea bissu chatta. Moai manne ruoššalažžan ja galge geahččat beassat seamma sadjái. Ja mun dál dáppe viesu siste ja olggobealde lea guokte olbmo. Ja mun jáhkán ahte guokte olbmo leaba mahkáš viehkalan dobbelii. Nugo nie hui jitnosit viehkalit, de leaba dávas bait dahkan. De balan dáppe olgun. Ja, ja. Dál mun gulan du veahá. Bođiiba guokte scava. Jápmet? Joo. Aha. Gergetgo čiehkat mu diŋggaid? Goddetgo dien olbmá? Ii, son gárgidii eret. Ii, mun godden su. Aha. Gergetgo čiehkat mu diŋggaid? Ii. Aha. Galgá čiehkat diŋggaid. Ii, de mun gal dieid, mun in geargan vai astan vai juoga dakkár. Galgá nuppi diŋggaid gal čiehkat jus astá. Jus beare astá. Čiehkat, váldit diŋggaid, bálkestit, čiehkat juoga. Na go mun bijan dohko, mun bijan dakkár dohko, sa juo visttet mu diŋggaid. Oi, mun godden su bombain. Ja de bođiiba guokte dakkár. Ja ruoššalaččat. Mis lei, mis lei dábálaš? Oo, ja moai Hunter álge speallat, Heili P. Way of the Hunter. Lei somá leahkit Hunterastit. Dat hui dáidá leahkit somá. Leamaš Hunterastit. Jearamaš leago buorre Hunter Prime du laptoppiin. Mus dakkár, dat mu dihtor. Das 60 FPS sullii oaččun Hunteris. Ja ii leat nu buorre, rievtti mielde. Old Road Gate. Gii dat muitá gos dat lea báiki. Road to Military Base. Mun dan gal vissa dieđán gos. Ja mii vissa geargat dáinna sođiin, Heili P. Hirbmat lágan soahti. Muhto vel Heili P čálista dan maid streame, mun beasan julggaštit dan streama, Rift School. Oo, ja. Mus leage Hunteris, mus dat gal lea alla grafihkka nai. Danne mus, dat gal lea nu, mun lean oainnat hárjánan speallat 60 FPS, mun spellen konsollain guhká. Ii malde. Ja dat Escape from Tarkov, dat ii leat juo dakkár competitive FPS, nu ahte sáhttá. Ahte das nu olu smávvaikká váttisvuođat, nu ahte ii dat gal mihkkege vuollegis FPS, vai dat serverat eai doaimma nugo galget ja hui dat desync. De desync gal lea buorre valljásit. Ja maŋimus guokte jagi go mun lean speallan lea leamaš vallá heajos desync. Dáppe lága cika lehpet, dat bisttá sis vai gos dat lea. Dat gal dál vuollái. Dál. Dáppe soamis lea leamaš duvle. Mun ruoššalaš suhttan. Jearamaš leago spealla jápmán mis. Ja vuordde beasan, mun sáhtán PMC maid vuolgit speallat. Muhto beasan olggos dáinna, mun manan olggos dáinna ruoššalaččain. Vai leatgo mannan ruoššalažžan dál speallat? Ii, mun in mannan vel, vuorddán. Aha, boađán hit. Mun beasan olggos, dat lea jearamaš. Ja dat spealla ii oainnat rievtti mielde dárbbaš nu alla FPS. Na mun gal ipmirdan dat, mii namma leage dat, mii beargalat dat namma lea, Counter-Strike. Gullo juoga. CS:GO. Na, Counter-Strike dat lea. CS, Counter-Strike. Das oainnat, das mun gal ipmirdan, das gáibida alla FPS ja alla hertz. Das lea muđuige nu buorre stabiila dat vuođđu. Netcode ja visot dat. Das oainnat, mii oainnat oalle nuorra spealla, das oainnat veahá netcode. Netcode oainnat dat lea multiplayer homma. Got dat doaibmá ja nu ain viidáseappot. Oo, ja. Vuordde mun gal geahčan. Amma dat lei dáppe, gos mun galggan olggos. Railroad Military Base, jahá. Old Road Gate, gos dál dat lea? Dormsa bálddas. Hä? Dormsa bálddas, Dorms. Mii, Old Road, biila. Old Road Gate. Joo. Ja, na, Railroad Military Base, gos dál? Dat lea dieppe badjin. Gos badjin? Dormsas de áiddi mielde dohko bajás guvlui. De áiddi mielde. Mun lean lahka. Leago dá, juo, de mun gávnnan. No niin. Moai vulge Woods? Woodsii ferte, diet lea mu diŋga. Vai? Dal moai sáhtte. Geahčastan leago mus makkár barggut Woodsas. Juo, oi, ja, dat mii nu ja Heili P, mii olbmot sáhttet geahččat sihke mu ja du. Ja just, nu han dat sáhttá. Double vision. That's really cool. Double vision stream. Ferten geahččat leago. Ja lei vel, Heili P, vel somá double vision stream dahkat. Woods. Mun galggan golbma ruoššalačča goddit. Inge sáhte geavahit dálkasiid. Aha. Ja, no mo, mus lei duhko, vuordde veahá, leago mus olu, mus lei miljon bealde. Mun sáhtán, vuordde, makkár bidjat, geahččat sáhtángo mun. Dolo, mii dei sáhtát, juo, dolo manná geahččat. Vuordde mas dat lei dal. Sámstikkan daga, mus ferte leahkit level 2, sámstikkár olbmá mii oastá. Oastá munnje dakkár shotgun grip, dakkár grip, masta ollá. Shotgun makkár? Makkár bissus lea? Ja ma dolo MP-133. Manin makkár dat oastá? Ja vuorddán, mun geahčan YouTube mielde. Dat lea muhtin questa, hä? Joo. Oo, ja. Vuorddán. Vuorddán, mun makkár mu bissui bidjat. Nei. Ja joo, mun vissa oastit makasiinna. Mii dat lei? Leago dus Jäger level 2? Vuorddán. Mun in muitte. Ja mus lea ollu BP-ammo. Mun bijan soggon dit. No niin, no niin, no niin. Vuordde veahá, vuordde veahá. Mii gollamme. Jäger level 2. Joo, mii leat lohket, makkár, mii makkár oastit. Vänstra ravda. Dego vulos geahčá. Dat lea nugo diekkár bonju röre. In gávnna. Muital mii namma lea. Mun dieđán, mun spellen dán guhká, mun dieđán daid namaid. Dat lea, gos dat lea? Pistol grip for, pistol grip. Ja. Pistol grip for MP-133. Oja, diekkár, ja just, ja, ja, oja, diekkár go meinet. Oastte diekkár. Ja váldde mielde. Ja duos dat questa, gos galgá leahkit dat. Mii namma pistol grip. Ja dat lea just dan namma dat, mun dieđán flea marketis ohcat. Nii ahte just dan namma mii spela siste, just dan namma. Hä? Mun gehččen YouTube. Álgá P:ain. Mana Wikipediai. Dan Escape from Tarkov Wikipedia, doppe oainnát. Escape from Tarkov, dat Wikipedia dalle. Google Escape from Tarkov Wikipedia, de oainnát. Namma lea plastic pistol grip. Joo, dat, dat. Joo, ja mun gal. Čoggol, ja čoggol lean bahti. Anna gassi, heili pigon ja datsen. Nii, lea gal mus dat, vissa galgá leahkit. Mus lea die gal lea. Ja, dat. Ja vuordde, mun geahčastan Praporis juogalágan bissooasi. Compact Prism Scope, lea go dat buorre, galggan go mun oastit dan? Galggan go mun oastit dan? Oasttán dakkár, ollu burbun. Hä? Datorklistermärke, CPU, CPU. Ii leat klistermärke, dat han prosessor. Joo, man ollu dat máksá? Heimaguohti. Dakkár go nai mahkáš dan dárbbašit. Ii, mun lean gávdnan, de mun lean gávdnan diekkár flash drive. Flash drive, na flash, leago, ii dat leat found in raid, ahte seastit. Joo, dat lea found in raid. Ja okta found in raid ja okta mii ii leat found in raid. Mii dat okta mii lea found in raid? Na, seamma lágan, go dat lea found in raid. Mii, flash drive vai CPU? Flash drive. Flash drive. Dakkat, it galgga surfet telefovnnas go eŋgelasluohkás doppe. Dat mun duođain vuodjit. Go leat eŋgelasluohkás skuvllas, it galgga telefovnnas surfet ja irggástallat, geahččat nieiddaid, galggat čuovvut mielde. Flash drive. Danin man. Dat vuordimin duoppe. Man gallin moai vulge, eahkes vai beaivet? Eahkes vai. Irsarra. Irsarra. Galggat irggástallat dušše doppe. Na, mii eat oaččo ge atnit telefovnnaid, dat lea dat veahá vearrá. Joo, ja, na ja, gal buorre dat go sáhtát čuovvut mielde go eŋgelasvahkku boahtá. Vuorddán, mun hommen ovtta diŋgga. Vuordde veahá. Ei, mun vas boađán. Boađe, boađe. Invite to group. Vátso tatsa mun boađán. Ready. Motion. Jaha. Moai manne Interchange, viežžat ovtta lunchbox. Lunchbox. Doppe lea ovtta den gos álo spawná diekkár lunchbox. Mun gal sáhtán dunnje addit. Vieđe, galgá leat found in raid, hä? Craft in hideout. Joo. Dieid lunchboxaid gávnnat miehtá, dat ii leat dušše Interchange, gávnnat juohke sajis. Ja ma Interchange, dat lea áidna sadji gos mun dieđán juste gos spawná. Ja go dat dan, mun vuoittán sihkkarit dáppe gávdnat. Ja 60 gigabyte go lea Hunter. Mus lea 1,5 terabyte. Ja mus lea dievva. Man galle spela mus leat? Oi, ja mus lea dies suotti. Dat in muitte. Leago mu, mun in spellan dan ja suin heilipii. Dat lea mii oidno dies ovddan. Dál mun geahčastan galle spela mus. Ja mun maid bidjen mus de uno NVMe SSD, de uno disk, mus guokte dakkár. Mus guokte dakkár disksaji, mun osten nuppi lassin. Mus lea okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta, čieža, gávcci, ovcci, 10, 11, 12, 13, 14 spela mus. Ja, oalle máŋga, gal leat mat dat leat. Dan. Gal mun sáhtán. Ja Russian Fishing 4, dat lea oalle somá. Russian Fishing 4, muhto PUBG dat mun spelan. Microsoft Flight Simulator, dat lea ain dat, dat gáibida oalle olu dihtoris. Green Hell. Dat lea oalle somá. Mun in sáhte guhkes áigái spellan. Call of Duty, Elasto Mania, SnowRunner, Teardown, Hunter, Tony Hawk, Deadside, Beyond the Wire ja Tarkov. De lea guollespela, máksá go dat? Dat gal máksá, Russian Fishing. Dat hui somá. Dolin dat lei somá. Mun in go jahkehit. No mun dat istus, ai mun, de lea, mun in dat ge máhttán, muhto mun gehččen, heilipii mun gehččen interneahtas got mu dihtora galgá rahpat. No mun das mun oidnen de. Ja de mun rahpen ja gehččen. Ja de mun oidnen doppe lei nubbi vel dakkár SSD-sadji. Muhto okta SSD ii leat gitta skruvvain ollenge. Ja oktii mus gahčai eatnamii dat dihtor, dat luovvanii SSD. Ja gos mii leat? Mii leat bajás. Ja dáppe mii leat. Na, diekko mii galgat. Mii dál iskat dáppe. Gos dat lea, gos mii leat? Na dál. Dán ovttogiin. Duos soitet dat du lunchboxat leahkit. Fattán dá orrobána. Ii leat fattán. Muitte, mus sámi streamakka. Bereisa. Ale báže goit. Dál olbmot dihtet mii leat dáppe. Diekko mii galgat. Ii leat fáhten, dat oahppá sámástit go muinna spellá. Vai nu ahte jus mus Suoma beale geahččit, dat eai ipmir sániidge maid doai dadjabeahtti. Leatgo dán áiddi, duon áiddi mannan ovdal? Joo, dá mii leat áiddi nuppe bealde. Gal oahppá sámástit, juste. Gohte juste gávdnat doppe Suoma, gávdnat márra, sii doainna gulahallet mii ruogi lea. Dás ii galgga guhkás gurut beallái viehkat, de doppe leat dakkár miinnat. Miina, mun in gávnna dasa sámi sáni. De, dáppe leat olbmot. Dá lea mu njune ovddan, dáppe leat olbmot. Bisán, bisán. Dá lea njuolga, du silvisa, leago dus kompássa? Ii. Ii leat. Bajás gal bákti. Dakkár báktedievvá. Dá gurut bealde leat olbmot. Dieppe lea miina. Soames váccii dakkárii. Dulmmastii diekkárii. Ja mun orron dego juoga gullan dáppe, mu diel doloin vázzimin. Ja die lea, mun oainnán. Ja mun rohkán, dás ii leat dábálaš Mosin. Ale viega, viega mu maŋŋel deike bajás dievá ala. Son gal jápmán. Dahkan soames mission. Jámii. Diet lea nu kadile báiki doppe gos. Ja vissa! Mun sávan unja pistol grip. Gos dat lea? Ja just det, dá lea. Gos lea? Dáppe sisa, dá, dá lea. Aha, dá lea, gea. Duo lea. Oi, oi, oi. Oi, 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 tulen, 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 tulen. De mun bálkestin eatnamii, die lea. Eatnamis, du njune ovddan, duo lea. Ja, ja, mu árra, okei. Measta goddán iežas. Na, dál gal olbmot dihtet mii leat dáppe. Makkár áitti birra dál sáhka, Heilipi? Bidjet go bahtii diŋgga? Juo. Jáhkán mun gávdnen soames, mu dohko váldit missiona dákko. Joo, joo, ii, dat lea ain dat. Geahčas, dá lea, dás lea de kuskuga, ii daga, mun geahčastan mii lea. No ii, dat gal dušše dakkár bissu, ii leat hui guhká lea bissodiŋga. Ii leat bissodiŋga gal. Makkár áitti birra dál sáhka, Xenomorfa? Ja moai jotke. Duokko lea nubbi dievvá, doppe galggat don gávdnat fas juoga. Ja vaikko makkár, deavdde magasiinna. Bidjet go bahtii dien diŋgga? Juo, mun bidjen. Aha. Ándagassii, ándagassii, Heilipi. Dohko mun dákko viehkat batten? Joo, dákko lea miina. Viehkat. Doppe soitet olbmot leahkit, dieđát. Viegan gurut bealde. In olbmos, áddet nuoggat dáppe. De muorrakássain dábálaččat lunchboxat. Ruoná, ii leatgo ruoná diŋga maid galgat gávdnat. No, galggan veahá borrat. Dá lea njakkán, gea. Duo lea. Gea. Muitte makkár guhte mu sanamus lei? F. Gávcci, juo. Duo lea. Duo. Láhtten dakkár rukses diŋga, dainna sáhttá leat du čáhppon juolggi, sáhttá čáhppon juolggi divvut. Divvut, divvut mu, ordnestit. Galle dás lea? Vihtta. Vihtta, olles dat lea. Doppe veahá biebmu jus dárbbašat borrat. Ii, mus biebmu lávka dievva, bahál. Leatgo geahččan visot dáppe? Ii leat nai. Dieđe, dál. No gávdnen doppe, váldde dan, don sáhtát dál. Muitte mii namma lea. Dadjat mii namma lea. Dobbeltklikke ain nama. Fuel, F-U-E-L, condi. In dárbbaš, don dárbbašat, oainnat go mun njeallje diekkára dárbbašan gávdnat found in raid. No, dá ii leat bomba, dii suola, duosa. Bomba? Dat mii bávkkanas. Ja, bávkkanas, dá lea. Ii dáhkán, ma lea. Ja dat gal lea dušše dábálaš flashbang. Dá lea nubbi dievvá, dá lea báiki mii dohko. Dá lea nubbi báiki, dá lea USEC camp. Muitte, dáppe soitet olbmot leahkit. Olbmot diekko soitet geargan. Leago dat dievva? Ii leat, leago dat bahtii, vai gos dat lea? Ii leat, dat lea vissa, juo, dál mun muittán gos dat lea. Oattán, mun geahčan doppe ain go mástta guovllus. Doppe sáhttet olbmot leahkit. Oaidnit, geahčas mus lea. Ii leat, mun dieđán gos gal manná, dá lea. Dá lea. Vai? Manná go vulos. Dá mun lean. Vulos vai? In, in, in. Getting sick and tired of all this running around. Geahčas gosa mun čujuhan. Duo njuolga, gea, doppe luotta alde lea billahuvvan biila. Viega doppe ja boađe deike fas. Viega jávregas gaigo. Makkár uvssa birra don ságastat, Heilipi? Ale luotta mielde doppe, vai njuolga deike fas? Vársin mun sáhtán viehkat. Ja. Sohkken. Hä, mitäs nyt? No se Heilipi, se skriivaa tuommoinen ahte muitte vel giddet áitti. Nu bohccot eai vuolgge vearru beallái. Vai áiddi birra go lea sáhka? Áiti vai áidi? Mun lean báhcán dáppe juo. No niin, lähemmä nyt pojat. Vai áidi? Jaha, okei, de mun, just. Joo, ii leat nu álki čállit njuolga. Just, de mun gal ipmirdan. Nyt mie fattaan. Lihkus go dat lea meänkielilä dadjan. No nyt mie fattaan tämän hoidon. Dáppe soitet olbmot dál leahkit. Loktejit go bissu? Loktejit go bissu? Bidjet go ADS, aim down sight? Ii mii ale. Na go dieđát, olggos bođii. Ii. Na go siktet. Jáhkán dáppe olmmoš, go mun gullen dakkár jiena. Juo, mun siktin, ja dat lei mun siktin. Siktet, jaha. Juo, mun siktin dohko. Muhto gullui doppe. Jáhpága oainnát ruošša, jáhpága rabas. Iso áidi rabas. Mii vel dat mun jus gávnnan mihkkege somá, ja ii sága dulávki. Ai bahtti, ja ii sága. Teippa, dien gal dárbbašan. Mii, makkár teippa? Ii, dat lea mii nahkmále. Mii desten. Dat gullá hideout. Jaha. Na borren juoga. Jugestin veahá mielkki. Humpback. Mun borren humpback, jugestin mielkki. Liiner dál vuollen. In mun dárbbaš. Mahká mus lea. Na dat vel hálbbibut, muhto mun ge sáhtán dan Blocketis oastit diŋggaid. Heilpi, dohko ii leat oro Suoma. Mii dat Suoma Blocket lea? Mii dan namma lea? Hittama. Finn, oainnát, Norgga bealde lea Finn, dan Finn lea oainnát gávdnat. Hittama nyt. Mun frakta duolle SMG suppressor. Makkár SMG? 9 millimeter, hei? 9, juo. Juo, na seastte. Seastte, jus moai vuvde gal sáhttá leahkit buorre. Seasttán, juo. Sáhttá pistuvlii. Gokko moai galge olggos? Na, mii gal goppat nuppe, dat lea guhkás lea mun olggos. Mun galggan. Livččiime galgan ruđaid váldit mielde. Livččiime beassan biillain olggos. Ai, na, sis dál go olmmoš. Dál ge. Muorrakássa. Doppe sáhttá leahkit juoga. Geahča. Duolle, duolle. Duon muorrakássa bálddas, duolle. Juo, die lea. Dáppe lei, de lei Apollo-sigareahtta, duoid dárbbaša, Apolloid. Wilston-sigareahtaid. Dat lea buorre, ja galgá seastit. Dás lei veahá diŋga siste. Doppe. Muital mat dat leat. Dat lei nugo juovttus ja mieli. Lei nugo dat. Jus it dárbbaš viehkat, it galgga viehkat. Jus it dárbbaš viehkat, it galgga viehkat. Ja gullo nu bures. Gullo hui guhkás go viehká. Man RecBatt. Juo, rechargeable battery. Hä? Juo, ja galgá seastit, dat galgá leat found in raid. Okta makkár niska oaidnán go moai ruoššalaččat. Go moai ruoššalaččaid oainnát goddit. Mun lean dárbbašit lávkka. Mun in sáhte vieđe dáppe visot. Imaš go eai vel dás leat olbmot. Dárbbašan mun ruoššalaččaid báhčit, oainnát lea vel báhčit. Galggan čohkkedit ovtta guosa vuollái geahččat, oaidnit go ruoššalaččat. Juo, doppe oaidnit. Go manan ovdan. Oi, dáppe leat olbmot, dáppe leat olbmot. Dá lei dat vuormos bissu dakkár. Ale nu lihkat, ale nu lihkat, ale nu vácce. Orru oainnát boahtá gal ruoššalaččat. Ii, muhto dá ruošša beallái mun jáhkán. Dohko sikte. Juo. Ii duostta Heilpi divvut dihtora. Mun jáhkán. Jáhkán. Dáppe lea oainnát spealli. Gullo vai gullo go dáppe. Danne mun jáhkán, juste gullo. Gullo on borbun. Na go dál ođđa beallái manan. Mun lean doppe eatnogáttis. Ja go dál doginne viehká. In. Goappá bealde viegai? Doppe jávlahka. Don bealde luotta. Uno láddu. Ii dás stuorra, dá mii lea duos stuorra dál. Stuorra. Dás stuorra. Olgeš vai gurut bealde? Höger. Dat lea olgeš. Gullet go bisánii vai viegai? Viegai, de bisánii. Ai, dat lei ruoššalaš. Manan niskái. Mun dál nu lea jápmemis ballat. Duotto, leage iežas gos dat lea. Juo, dat lea bázii bealde luotta, juo. Ja manan duokko gos moai leimme. Mun lean dan stuorra biilla duohken. Dáppe ii oidno mihkkege. Dat manai duokko gos moai leimme. Duolen, godden mun ruoššalačča. Ja dál mun viegan. Duolen, godden mun ruoššalačča. Ja mun jáhkán, galgá Heilpi YouTubestit. De oaidná got galgá dahkat. Ai, mun YouTubestin, de oaidná, de lea guide juste got galgá skruvet ja makkár osiiguin galgá leahkit várrugas ja Dat viegai measta, manai duokko gos moai bođiime. Gánnáha vuolgit ohcat. Viehká, manná eatnogátti. Juo. Dieppe leat olbmot. Okta olmmoš. Vuordde, vuordde, vuordde. Duolen. Oi, go lea dollai. Doppe lea. Duolle biila boahtá. Duolen, dat beasai olggos biillain. Beasai go? Juo, die manai biila. In geargan báhčit. Mun dal lei mus njuolga dat. Mun dieđán, dat go beasai biillain, dat máksá 3000 rubela. Logi deiven gumma. Sis mun godden. Guovttis dat leigga. 3000 dárbbaša. 3000 dárbbaša. Galgá beassat dies olggos. Njeallje olbmo čáhket biilii. Árvidan dat sáhttá olmmoš mannat geahččat, dovdda geahččat. Clean getaway. Dat oaidná godden gumma. Hihpela. In. Juo! Ii! In mun leat goddán. Dál lea stávas rassalas. Vai leango goddán go, vuorttu buri geastit. Ja, me. Oja. Na juo han diet lea. Ai, ai, doppe lea sniper. Doppe lea just duolna. Ole dihme. Danne dat lea jápmán diet olmmái diesa. Just. Diet beassá, jus manná dien beallái, diet gos diet olmmái lei, gos mii mun bealde mu beallin. De boahtá dakkár AI sniper opp. Just. No juo, mun dihten dan. Just. Scav viehká. No go mii dahkat. Gosa mii mannat? Mun in vel lobben doppe. Ja. Álggátgo don ruđaid vai diŋggaid gávdnat vai álggátgo olbmuid vuostá speallat? Don it geahča mu taskaid. Dat, scaven ii sáhte taskaid dahkat. Ii, mun gehččen. Mun galggan dieid dubissuorte dal veahá. Nie de. De galggalit sii duo. Ista manat dohko, ista manat dohko. Mun dárbbašan ovtta HDD ja. Gáva. Na, mun in vuolgge ruossalažžan speallat. Ja mun manan Shoreline viežžat diŋggaid. Diŋggaid. Mun in dáppe gávnna olu diŋggaid. Mun duođai de Shoreline logan beaivvet, ja. Heili P, mun geavahan Adobe Premiere Pro. Mus oainnat vel garra bargu go dan, de mun in sáhte. Hä? Ja oainnán. Vel garra bargu mus, mun in sáhte. Mun, dat OBS, dat mainna mun streamen, dat ii doaimma nu bures. Nu ahte dat ii doaimma go Rifts lágan kodeaka ortnet. No mun in, dat ii leat nu somá. Mun šattan hirbmat konverteret fiilla, dat šaddá Rifts fiila. Guktii šattan konverteret fiilla ovdal go sáhtán čuohppat, ja hirbmat lossa bargu. Makkár mii lea, Heili P? Lenovo IdeaPad Gaming 3 vai mii lea? Dakkár, dál dasa 3i, Affordable Gaming, jo. 3i árvidan dat lea. Mun geahčan. Oi, ja dan geahčan de video. Dál. Dál han dušše ge. Disassembly. Leatgo geahččan dáid, Heili P? Gea man álkit. Dá dus lea. Esa, ii, dát ii, dát lea wifi. Wifi-goarta. Dá lea RAM-minne. Mii áhkán jo. Geahččá rahpat dan. Makkár RAM-minne dus lea du dihtoris? 16. Ja. Vel dasa dakkár SSD. Dábálaš dakkár SATA, dábálaš dakkár SSD ja vásttit. Mii geahččat maid lohká dáppe. Oi. Vai dat álgá, jahá. Just vel. Gos mii leat dáppe? Mun in leat vel siste. Jahá, mun lean goit siste. Mus lea loading loot. 100 prosent loading loot. Dál lea create loot pools. Joo, ii dat juo nu just muital maid dat lohká du dihtor. Gal dat dadjá go lea beassan sisa. Ja. Iige de muitaluvvo goas mii leat siste, mun gearggan oaidnit. Mun lean siste dál. Gos don leat? Mun dál stuorra viesu siste. Dál viega sisa, mun dáppe. Dál. Na Heili P, muital leago mihkkege oba dan moderkortta vuolde. Gávdnogo nuvttá prográmma mihkkege? Dat mat leat veahá hálbbit. Mun dieđán Mac, iigo Macas lea dat su iMovie nuvttá. Muhto PC mun in riekta dieđe gávdnogo nuvttá. Sony Vegas Pro. Mun in dieđe leago divrras vai. Laggágo sen beris? Juo, muhto. Mun in dieđe, mun in váhkkán galggan laggat. Fal deatte go laggá, fal deatte nippa, dan báhčin nippa. Jus mun sáhtán viehkat du meattá, muhto mun in dieđe, lean ovdal galgá laggat deaddilit. Go oainnát álgá laggat, deatte báhčin nippa. Jus mun veahá viegan du meattá, mun jámán. Hui helga, die lea lehkmet garvit du. Doppe ii leat mihkkege siste, ii gánnet viggat sisa. Gos don galggat olggos? Mun galggan olggos. Ruined House Fence. Ja short. Ja mun galggan seamma sajis olggos. Mun vel láhkai, mun sáhtán viehkat birra dihte čiegaid snuoggat. Pue, olggos, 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 Bella, olggos. Ja, ja, mun lean juur du maŋis. Daja go manat olggos. Ja, na, na. Oi, dál gal laggá. Dál meahka dunnjelit su. Ai, mun dieđán, gal de suojeva. Dus vel buorre sotti, gal de vel de su suojeva. Na, du dihtorii manná bidjat dakkár M.2 SSD, Heili P. Manná nu bidjat dakkár SATA SSD. Dál čiegain. Doppe lei munnje diŋga, don it gal dan oaččo. Tušonka, dakkár tušonka, uno tušonka, biebmu. Burkebiebmu. Mun galggan dakkár brons. Diŋga. Brons, heasta vai? Ii, dakkár diibmu. Mii bidjat čeabet birra, rahpá, dakkár maid. Die lea ruossalaš. Leatgo diehtán ahte jus vuos suhttadat ruossalaččaid, dat báhčet du. Na, mun válddán dá ruossalačča, mun válddán dan nuppi. Ahte rohkka mu. Leago lávka munnje? Geahča. Dáppe lávka. Ge álggii elle. Hui, jámas ballájin. Leago dohko viehkan? Na juo, dieđusge. Leago munnje lávka? Ii. Ii. Válddán susta just diŋgga. Shemagh. Ahte just nu juogalágan quest hommet. Siste dál on mihkke. Juo, doppe lea dihtor, doppe sáhttá leahkit flash drive. Mun gal vissa dárbbašan gávdnat flash drive. Mun gehččen jáppan flash. Ii leat flash dás. Dá lová geahččá. Ja juo, mun gal láven snuoggat visot go dakkár ruossalaččat. Ja PMC-s dakkár measta, istus borrastuokkas snuoggat visot dakkár lováid, ahte oaččut dakkár skill, searching skill. Ja jus dan oaččut max, eanemus dakkár searching skill, de ohcá hui johtilit dakkár, gokko juo ohcat. Dakkaviđe ohcá. Ja mun manan olggos. Go, ja, ahte mun lean okta lová vel. Ja. Lean du. Ja. Abo. Mo bo. Ja. Gos dat lea? Gakko, dat mun boađán gurut bealde. Dajá gollet mu lusa, makkár Heilipii geahččá juoga. Mun geahčan. Mii dás SSD SATA. M.2 SSD galgá leahkit. Čohkká go sámesbuššen? Dál. Juo, mun veallán, mun jáhkán mun veallán, mun čohkkán, mun jaskat. Dál Heilipii, dál M.2 SSD. Diet sáhttá vástidit dutnje. Mun in dieđe man stuorra dál. Dál gal oaidná. Sáhttá oaidnit. Dál mun jáhkán mun čohkkámin. Gos dat lea? Dál mun bohten, dál mun shed roof luhtte. Mun lean dál olggobealde beare. Mun lean gurut beallái, mun go boađán olggos, mun lean gurut beallái. Mielde dat lea stuorra rukses dan hommaga. Dál olggobealde, mun lean gurut bealde. толкну и в стрип-бар. Dál mun lean. Juo, mun oainnán. Juo, na M.2 lea veahá johtileabbo go dábálaš SSD, SATA SSD. Leago dus dábálaš SATA vai leago dus M.2 SSD, NVMe? Leago dus M.2? Lea SATA. Dáppe lea ii šat, dáppe lea guokte čiegá, muitte goit go dat lea doppe, dat lei. Juo, mun gal dieđán juste gos dat lea. Mun lean dál ohcan, mun gávdnan. Dál lea okta. Dat bistá siste. Mun gal osten dábálaš SSD ja masa dat bidjá spealu. Mun ain muhtin, lea vissa dál sigareahtta, boahtá dárbu sigareahtta joskus. Dien Marlboro-sigareahta dárbbašat. Na dus lea dábálaš M.2 ja dábálaš SATA SSD. Na, mat spealut dus go eai sáhte spealut? Vai leatgo eahkká álás rivgu filmmaid bidjan dihtorii? De don leat vissa easka sihkkon, vai mii dat lea? Dego mis lei okta ruošša skuvlaviellja ja lea go: Birjusef, Birjusef, manin mus nu láhkái álás rivgut dihtoris? Olmmái ii lean diehtán, dat lei downloadet. Jaha. Paperissa. It áiggo dalle. Ja, ja. Ai, das er en go. Na, dál mun geahččamin, beasan geahččamin mii doppe lea. Dat ii lean go dakkár sohkar ja dolo. Atte munnje sohkkara, muđui mun bážán du oaivái. Ja, duola váldde dan. Ii, dat ii leat sohkar, dat lea suđiid, muhto mun dárbbašin. De mun oaččun váldit. Jaa. Ii maid go dáppe ruoššalaš, muhto dáppe lea lávka. Vai nu, dus lea dušše M.2, muhto ii leat SATA SSD, Heilipii. Dieppe. Dieppe lea olmmoš, juo, vuorddán. Dalle, vuorddán. Vuorddán, vai mun manan dievá nala, de mun dievá nala čohkkedit. Vai go dalle. Juo, muhto dat ii leat mihkke, Heilipii, Assassin's Creed, muhto Call of Duty. Voi, duolen dat spealut. Dat sáhttá guokte dihtoris, ja Call of Duty vieččat. Dál dát biestá, dás mun lean váktet olbmuid. Mun in dieđe mii dieppe báhčá, boahtá dakko, ja mun oainnán. Mun in dieđe manin dat duolen nu stuoris CoD. Mun in dieđe manin dat nu stuoris. Ja mun sihkkon CoD, Call of Duty Modern Warfare ja Call of Duty Cold War. De mun gal lean oastán, mun lean liikon single player speallat. Nu, CoD nalde hui dá eallima buorre single player. Ja oidnen boahtimin. Mus lei mannat olggos? Tule tänne. Dál lea ristá bálddas nai okta dakkár čiehká. Dál. Ahte de viega njuolga ášše ge. Mun dieđán, beassá geahččat vissa. Muital mat doppe leat. Mun bážán oaivái. Na, mun muitalan dal. Guokte doŋgga, hivssetbábir, cola ja hánduhka. Makkár doŋggat? Viskes. Ó ja. Dál lea juo sigareahtta, ba viedje. Geahča, Perissa, geahča gal borggu. It don leat go 13, ale na borggut. Duolen nai. Dál, dál. Ja, duolen dat borggu. Makkár čuohppanprográmma lea geahččamin. Muhto livččii dat viisis, don go leat dál studeanta. Dovllá studeanta go viehkai miesjuvdii. Don go leat studeanta, don sáhtát váldit dakkár studeantaliseanssa. Ja nu lea otná prográmma lea jahkásaš. Jahkásaš dakkár, jahkásaš máksit. Mii dat mus máksá, badjel 5000 jahkái mu Adobe-hommá. Mus gal lea vissa juohke áidna Adobe-prográmma. Ja mun válden dan dego maid studeanta. Buorre studeanta, go viehkai miesjuvdii. Lea veahá hálbbit go lea studeanta. Perissa, dat du Kalašnikovas lea gal dakkár nađđa, muorranađđa. Dál lea čiehká, muhto dáppe lea soames leamašan ge. Oi, go dat lea, oi, oi. Dál. Mii mu. Du, ágon, gos dat lea? Dál, dat ii lean, dat lea beare, dat ii lean mii. Ó, ja. Windows Movie Maker. Dat lea Windows Movie Maker, ain sullii go dat, mii namma lea gal. Dat lea dat iMovie. Dat lea nu vel heitot, ja, dat lea dohko čuohppat. Ja manná mihkke somá dahkat. Ja dego mus lea dihte mu video, muhtomin hirbmat lágan fiinna grafihkka ja dakkárat. Dál lea okta čiehká ge. Das lea soames leamašan. Dáppe dievá nalde čiehká. Dego gullui. Hohko. Ja. Mii dullin. Ágin, dat lea dat pulissa, dat mu olggobealde. Dál lea okta čiehká nai olgun. Geahčan leatgo maidege guođđán dohko. Ii leat leamaš doppe. Rebova dáigu. Tule tänne. Poika, poika! Tule nyt! Ai, mu juolgi. Mun de lieremas na, hä? Lea go dat dáigu dat áiddi ovdal man. Ii, dat ii leat goassege studion ii gunno. Mii, ja, dat lea juste dál Shoreline. Muitá go Heilipii mo got manná teaksta Shoreline? Mun lean čiegáid, dat bain dáppe hui ollu čiegát. Mun lean nes snoggame, Heilipii. Ja vai čiegáin sáhtát gávdnat vaikke man divrras diŋggaid ja buriid diŋggaid, dat mun ista questat. Dego questa gáibida dakkár, geahča dál, Heilipii. Dál. Item found in raid. Ja hui bargu dan ruoššalaš spealain viehkat ohcat diŋggaid maid dárbbaša questaide. Ahte álgoquestaide. De go lea veahá guhkkelis, de ferte hotellii mannat sisa ohcat diŋggaid. Doppe gávdnat veahá LEDX. LEDX:s dan hui alla árvu, dat lea mii 3 miljovnna gánnáha máksit. Dáppe lea čiehká, muhto dáppe lea soames snoggan. Geahča, na go mus lihttá, mus sáhttá borru ahte. Ja máhtát báhčit nai njuikvulos, nai dohko julggiid. Hei. Mun sáhtán báhčit olgái sále. Ii. Sáhtán báhčit bahtii, sáhtán vássuri šaitá. En ruoššat, en elda bađat. Sáhtán ruoššat, dáppe. Ruoššat, savvon bađa gitta. Sáhtát mihkke bidjat bahtii. Ándagassii, Heilipii. Dáppe lea okta čiehká nai. Mii das leamašan. Mis sii leamaš dan olmmái dáppe? Go lea dalle, dalle áppi justa gos dat galgá oidnot buorit. Dál. Ja dat mat dáppe, dat ii leat oktage snoggat. Dál mun lean beassan álgit snoggat. Dunnje lea F-konda. Válddán, dat buot dárbbašit. Jáhkán seastit. Dat lea ge dus botkana dat interneahtta. Mii dat logu. Dolo mii namma lea. Don oaččot geahččat go mii ollet dohko lobbyi, don oaččot geahččat mu stash, maid galggan seastit ja. Mus ale, gosa mannet? Diehko mun vihken, diehko njuolga vel sáhkkolinjjaid mielde viegat. Dáppe mun lean. Man guvlui mannet? Sáhkkolinjjaid mielde viegat dohko njuolga, mii dál. Jus geahčat bávtti guvlui, mun lean gurut beallái viehkan. Jos mun viegan dan hotealla guvlui. Ii, jus geahčat, jus jorgalat njuni hotealla guvlui, mun lean viehkan olgeš. Mun vihken vearro guvlui. Vannágo mu? Vuorddal. Jus don ollet johkii, de mun njuolga, dáppe galgá johka leahkit. Duolle mun gávdnen diŋggaid, ii mus mihkkege lávkkaid. Ii váivsat, muhto mielge. Sáhkkolinjjaid mielde viegat. Joo, joo, mun jáhkán sáhkkolinjjat eai mana dohko, áiddi mielde dohko. Na, gos don leat? Die lean, gullen báhčimin. Gulletgo mu báhčimin? Gulletgo go mun báhčen? Joo. Na, mun lean bissoluođaid, viehkan bissoluođaid guvlui. Na, mun in dieđe gos don leat. Gulletgo go mun báhčen? Juo, dat lea, joku dat lea hotealla guvlui. Die lea mu báhčimin. Joo, dan mun dieđán. Ii gal bissojiena guvlui. Mun in hotealla guvlui, mun lean dáppe dábbelis. Oi, dá bođii ruošša. Iige, dat ii mii nu mu báhče. Oaidná beasan go maid dákko bajás? Mun lean dáppe stuorra bávtti alde, gos okta ruoššalaš lea bávtti alde, mun lean dán vuolde. Geahččalan beassat bajás. Oi, na gokko goddet ruošša, dat mii stuorra bávtti alde. Oainnán, okta ruoššalaš bávtti alde. Dál mun lean du bálddas, dál mun viegan. Hoi, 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 hoi. Joo. Leago doppe nalde, vai dat soaitá mu báhčit go mun su verdde goddalan dál. Ii, bođii vulos, dat lei dat mii bođii vulos. Joo, dat lei dat, jaha, muhto gal lea bajás, ma diet vel lea. No niin, tule tänne, poika. Mun vihken die, mun vihken dohko sáhkkolinjjaid mielde diehko. Leatgo geahččan dán olu maid diŋggaid? Mun lean váldán visot. Die lea okta hávlár, ale hávlára váldde. No mus lea guokte bissu, mun sáhtán váldit. Dat manne sáhkkolinjjaid mielde. Joo. Die lea mu báhčán. Viega. Dál botkana de fas. Mii lohket? Sakta diekka una. Gokko dat lea? Mun lean dákko jurota dakkár mástta vuolde. Bážat oktii vel. Ja, troll maid lei. No die, ja die. Ja die báhčet. Makkár bissu dus lea? Haulikko se on. Ja dat lea vain somá, Eilif, dát speallu hui somá die go ii riekta dieđe gos nubbi lea ja. Ja ii leat hirbmat soahti, sáhttá muhtimin veahá seikkanit. Oi, soames báhčá mu, dat lea mu duohken olmmoš. Dat lea mu báhčán. Jaha. Diet lea oaidná go speallá guhká, mun dihten just dat lea mu duohken olmmoš go mii bážiimet. Árvet go mun dihten. Dat gullá. Ii, oaidná gullu dan bissoluođa. Ii, muhto bissu mun in gullan, mun gullen gosa bissoluođđa gahčai. Gullo go? Ja mun gullen dat gahčai. Dat Gosa manná? Gos? Ei, ne. Dán, ja, ma gal, dat dunnje goddet. Mun gehččen dan olbmá. Ii, ja sin dámme. Galle olbmo goddet? Ovtta. Ja gos duot lea lávka? Ii leat lávka leahkime. Dáppe lea SKS. Ja gánneha go dan váldit? Ii gánnet. Mu gille. Ii mu gille. Dáppe lea vai suttai, makkár dat lea. Ektui duollan. Gokko don, gosa. Ii das leat mihkkege gánnet viskat. Bahán. Gosa mannet? Dán viegan diehko jeaggái gos dat leat viesut. Ja. Oi, dat lea dieid gávdná, voi du. Jus gal dáppe leat gal bassan biktasat. Gal dat orru vel bassan biktasat vel buorit. Goit dan láddet mu bissu, mus ii leat lávka gosa dan stuorra magasiinna dahká. Áhta gal mii okta magasiidna guođán dohko gaskii. No mun dieđán gal stuorra. Gal dan haga birge. Mun boađán. Gal dat, mun boađán. Leat go mannan girkui? Vai, ii, mun lean dáppe gasku. Mun lean, Eilif árvvoštallá, mus leat buorit bassan biktasat. Ii lean Eilif ovtta áividis. Dien bivttas bassin rohkkat, dat lei nuorra, lei guođán ollu vara. De mun ovtta vel, man guhkki mun ošlo vel. Dál nu. Ii dál nu guhkki. Missä se on? Poika, poika. Gos dat lea, girohkun? Joo. Ale báže, mun lean. Mun lean, ale dolgo. Na Heilipi lea gáhpuri ja seahkabarggu dahkan dál Vattenfall lea, mun dál divvut measta galgat. Hä? Strömpelle. Strömpelle, vat, ii mu sohpparis lea, mun dan divvun. Ja Jim Matti. Ja mun dieđán Jim Matti ja Strömpelle láveba divvut. Vattenfalla nugo ovdabargit. Gos dat lea? Dáppe mun dál lean. Dáppe ovtta viesus. Dál nuppe bealde, nuppe bealde lean. Dekkár aktonas viessu. Joo. Dál makkár bálkestit. Dál dárbbaš, gulo, domiil hirbmat lea álgán borggu. Dál lea sippu. Sippu. Vel. Ii de dárbbaš go dat mannat olggos sála. Verro guvlui, verro guvlui. Áiddi guvlui. Joo, mun viegan birra. Mun dieđán, dat lea duo, go duo dál duohken. Ja, ja, doppe. Vai mii lea, ruined house fence. Dan go meinen. Ja, dat lea dáppe, mu bealde. Lea, joo. Dás dá dál gos mun lean njuolga áidái. Doppe lea ruined house fence. Doppe mun girkamanna gos de luhttamasat. Mun gan dáppe, mun in gille duon muitit, dáppe lea báiki, sáhttá luhttát. Gos? Ja ii dáppe leat mihkke. Sus striilut lea solo, muhto in mun gille váldit. Dáppe mun. Sáhttá mannat olggos. Gos dat leat? Mun lean juoga dárbbaččen. O ja. Áddet manne sál. Váhtiime. Soaimma čohkkáme. Ii dohko juolga ii leat čohkkát. Na leigga Strömpelle ja Jim Matti leigga divvon die. Leigga guoktá dan juorven oahppu. Dan dal lei nu heaisbarggu dahkan. Duvlon iige diet čága gosa. Go mii máŋgii dakkár dahkat. Se vel buorre haulikko. Ferten dáppe veahá, ferten veahá Tetris speallat dáppe. Oota nyt, pojaa, pojaa, pojaa. Veahá Tetrisii. Čáhket mu diŋggat. Máhte diela. Boahtá nu buorre barggu gal dahkan Strömpelle. Sia goit die mihkke, go láhkai. Ja diekko lea Heilipi go, ja diekko lea trolle go báhčá julggiid. Mun, nu pro gamer, mun dieđán just lei, de interneahta sánit. Trolli. Ja sámegillii stállu. Hirbmat stállu, dat birra just. Ovtta rieppa mun, ai, dat lei vissa rieppa, mun iskun godden just. Mun godden guokte scava. Ja mun muittán geahčai, ahte mun godden doppe. No niin, oota nyt vähän, vai ne, mii gan dál váldit, go mii gan vissa bargat, go mii juoga somá dahkat. De. Mun goit válddán seamma bissu, mun válddán. Mii dat seamma bissu lea? AK. Jaha. No, mii dat mannat doppe ruossarájján, de snuggat veahá. Mun gan dáppe go de Therapistii veahá biebmu. Ja go duvlon nu rivgoribuin njealge. Leaika. Rivgoribuin dekkár njealge. Mun ferten, mun ferten, mun spealan veahá Tetris. Gos diet čáhká? Ii čága, gos dieid mun ferten vuovdit. Sealjaman. Ja lámppuid. No niin. Trolli. Se on aivan trolli, Tuoman Per-Joosepi. USB-adapter. Hä? USB-adapter. Át vuovdit, sál hinnjen dagan. Ja vai, pefel. Nuoraks me nohk nuorrat ne kaikki. Tuo mulle na ja. Ja olsii ja studeanta, mii lea, albma studeanta, mii lea gohcán ija. Oru studeanta, go vie gal mii sivdit. No niin. Geimán vai gáimán? No niin. Pojaa, pojaa. Geahča leatgo mus, ii mus leat bávkkanat dáppe sánsui. Ii mus vis golhan. Mun lean golahan visot, ja paleče badjen, just. Aika. Na, mun lean válmmas. Mun go mii Customsii beassat duoid ruoššalaččaid goddit. Hä? Leatgo doppe, Per-Issát? Yksi, kaksi, kolme. Halo, halo, halo. Customsiigo mii galgat beassat duoid ruoššalaččaid goddalit? Joo, gulatgo mu? Joo. Na, no, gullo gal, muhto. Nyt meidän on veahá mielde painkillerii. O ja. Lihkolago mu sillá nu beakkán streamer Heilipi, ja sáhttá muitalit veahá maid dekkáriid. Ja mun dieđán, chat, mun nanne geahččat maŋŋá, go mun ahte VOD geahččat, mun nanne dan chat. Ja, ja. Na, mun vulgen. Ja. Mun gan dáppe vuordimin. Hä? Vástom. Joo, gott. Ii, mun lean ihkkages mannat, muhto. Kui sáhte. Ja mun, ii, mun stállen, mun dáppe nunnan almmusi. Niin, de. Oota nyt vähän. Kuule pojaa, pojaa. Ai, sii lea báhán dakkár nađa gis. Ja, ja. Dat birget. Gal mii gávdnat sáhttá nađa. Ja, na, obo vanhet. Ii, mii, oja, jaha. Beallji bávččagahttá. Nie. Side slick. Kepsegis bávččagahttá beljiid. Nie. Na man hal heilipii, gosa vel galgá. Sii gal vulget nohkkat. Buorre. Joo, halo. Jaa. Leago siste juo? Ii. Mas dat lea? Vuorre dieđus beallit. Joo. Tamga bieniirta diŋgga. Man guhká mun streamen? In mun dieđe, jus mun jáddadan dál heti. Mun in nagot, orron vuoimmeheapme, veahá nohkkumin. Man guhká áiggut mannat? Aha. Orron vuoimmeheapme, veahá nohkkumin. Jus mun gearggan dál dainna raidain vai ahte got dat manná. Aga ma oin. Ja, mun lean dáppe, na, ba. So, leat go vel beassan sisa? Ii, mun lean sisa. Dat lea 0 sekundda, go dat lea vevdan. De, ja, dat. Ja, dat. Bahá. Dihke. Jávrri guvlui. Viehkat vissa. Dorms. Vel gus nohka vuoiŋŋet. Joo. Lággai gitta vieđai. Aha, mun viegan dormsa guvlui. Geahča, boađe. Joo. Man guhkkin dot lea? Mun luottat, bat go beasan, dieđát, mun dáppe. Ja dievva ii ole. Mun vihken luottat, bat easka. Mun in gula mittejat. Ál ragdan dáppe lagamus. Dajahit go lea siste. Mun siste. Ale báže bajás. Ui, mii lea ráhppahusa? Joo, dat lea mo mii ráhppahusa. Dáppe lea čoavdda vissa, vai dieđát. Gokko dat lea? Dál lea, aga dat lea beare TV-bálddas doppe illan. Dáppe nai dieđát beassá sisa dormsii, vai dieđát. Doppe. Há? Bođii olmmoš, dogábbe. Leažžá olmmoš siste. Jaa, ma go. Vart, vart, vart. Lea ná mihkke. Leažžá go báhkas? Há? Ii. Ii lean. Makkár bissoluođat leat? BP, BP. Duoppe siste mii giđđat. Joo, muhto das lea BP luođa. Ii, das ii lean BP, dat lea diekkár. Joo, infos. Ja, T45, joo. Lea go doppe badjin olmmoš, doppe lei olmmoš lehken. Vuoi boim. Bajimusas. Dat meahkán dat gottii dan olbmo gean don goddet. Vai lea go nu pláss. Dat gárggai, dat manai. Hele, gearggai njágai. Ápme. Ja, njágai. Njágai mu ala. Oainnát makkár bissu das lei? Muittát go dat gii gottii du? Mii sine maid. Sine maid. Sii deaivvai, sii hui jus bissu. Go dat mu deaivvai váivvát gal. Muittát go makkár bissuin, bissoluođaiguin dat gottii du? Amma dieđusge sáhttá geahččat makkár bissoluođaiguin dat gottii du. Mun dieđán, juoga diekkár okta. Mun oer, domi, gullui, mii gullui, M4. Ó, ja. Just, va mii dalle diibmu. Sáhtát vel aktiveret, gearggat vel mannat doppe dábálaš spellii. Sáhtát. Há? Juo vai? Mun vuolggán M700. Customs. Joo. Ii gánnát, dat lea sniper. Áltet buoret bissu, mii lea veahá buorbun. Gotkan. Válddán. Aha. Nie. Nie. Válddán dábálaš AK. Muhto mun veahá AK ja veahá ordnet diŋggaid. Geahčestan makkár diŋggaid mii sáhttit ornestit. Mii dain leaga dat hálbbibut. Mii vaseliidna dohko. Dat lea painkiller. Painkiller se on. Oi, pesoi. Go mun ijan vuolgit? Hotel. Veahá unduleren. Maid sáhttá vuolgit ijan. Mun bidjen dakkár idjahjálmma. Jus lea dakkár. Joo. Gal mun muittán ijan das bidjat lámppu. De geahččá mu sildakkár. Vai leago, mun sáhtán lea hurtta, leago mus dáppe gostege. Sáhtán. Ii leat. Mun geahčastan sáhtán go mun oastit dáppe. Dan ollu mun geahččen Peacekeeperis. In, na Skier, sáhtán go mun oastit makkárge. Juo, mun sáhtán oastit gal. Mun sáhtán ijan vuolgit. Mu, mii makkárge okta oaivesuodji. Ii lámppu. Ii dárbbaš lámppu, jus dus lea dakkár, vissa mun ihkku, ii dárbbaš lámppu. Dego ii dárbbaš lámppu, jus go ihkku vuolgit. Aha. Juo, juo. Survive kit. Mielde. Dat lea dat, jus dáppe juolgi vai juoga. Dat lea buorre vai? Na, gal dat lea vel buorre. Váldá golbma dego saji, dego iđas duor. Sii dága mielde dage. Na. Mun dárbbašan lámppu. Vissásit. Ii dárbbaš váldit. Go mii válde. Válde. Go mii lea gonstalat idjačalbmeláset. Muhto suppressora gal lei sáhttit gánnáhit bidjat. Jus dus lea. Vai ii dárbbaš, ii gánnát, dárbbaš gitta. Muhto ii vuolgit dárbbaš. Geahčan, mun jáhkán mus lea gal. Dáidá lei. Joo. Geahčan leago mus čađa, go mat gullit diehki. Eai leat vel dego čađa, mii gal beassá go suoge. Rievtti mielde. Ja, na mii vuordit nu geahččat čázi. Bealljesuoji mo verehtin. Jus dat maid lea, mun ai váldit mii bealljesuoji. Galggat go váldit gal RAZOR bealljesuoji. RA, Razor. Diengo meinet? Dango meinet, hä? Joo. Na, ii sálet. Leago divrras? Dat gal divrras, mun in, mii dego divrras, seastit divrras diŋggaid. Mii dego. Duikkun gal lea juo bealljesuodji gitta dáiguin. Mii gal. Dáiguin oaivesujiin. Duoin oaivesujiin? Joo. Oo, ja. Joo, jus dego váisat. Joo, ja. Na, mun julge. Mun lean gitta borran. Customs ihkku, njealjen. Ja, muhto dalle sáhttá váldit čuovggaid. Muhto ii daga maidege, jus geargga čuovggaid, bálkestit dat idjačalbmelásiid. Muhto muitte bidjat insure dat idjačalbmelásiid, sáhtát bálkestit jus du geargga čuovggaid. Joo, mun lean bidjan visot. Ja mun ai heaittán dán maŋŋel. Vuolgit nohkkat dán maŋŋel. Na leago doppe? Leago vuordimin vai? Ai, na, nie. Jus dego dulan. Dat lea skeaŋka. Joo. Leat go speallan ihkku? Ii. Na. Mun in goassege speallan ihkku. Ai. Leat go ain golmmas speallat ihkku? Juo. Aha. Mus ii leat mu bissu, mun bidjan optihka mu bissui ollenge. Inge. Vai dás sis man mun bidjan. Dá man hávlára bidjan. Dárbbaš. Dás lea gal gávdná fitku. Joo. Dat muhtin, dat lea PK-06 mii doaibmá ihkku. Mun dego idjačalbmeláset, dat báitá nu dat diŋga. Ii láve, dan čarjá láve vel oaidnit. Issu sieža. Manzara. Na dat go jus dus lea unnoraš, dat optihkka lea. Ja gal dat lea dat red dot lea dat unna. Dat lea nu báitit. Dat lea PK-06 mii rievtti mielde buorre ihkku. Aha. Dat ja dat guhkit. Stuorra sarvabissu optihkat. Boallu go dan bidjá vulos hjálmma. N. N som i Niklas. Ja váldá bajás seamma. Joo. Seamma lea go seakka váisotti masa láse. Daga juste dan. Joo. Siirre. Joo. Siirre. MP-133 buorre. Ii, dat in dieđe. Dat lea pumpuhávlár. Makkár lea buoremus? 153. Aha. Dat lea gal semiautohávlár. Dainna mii deaivá vaikko maid ja. Tripp makkár bissu dus. In mun, makkár luođat dus. Dat lea dat dábálaš. Na, makkár dábálaš? Dat lea 12, juoga dakkár. Na, muhto dakkár, dat han gávdnojit nu máŋggaláganat. Dakkár ruoksat vai? Jur ruoksat. Oo, ja. Na, jus dus ruoksat, mii lea 8,5 Magnum, de golbma luođa juolgái ja jápmá. Ii go juoga 12. Muhto dat gal lea dat kaliber. 12 gauge, gohčoduvvá kaliber. Ja mun in dieđe makkár luođa, muhto dat luođa, muhto lea. Na vissa 7,5 ja 6,5. Gos mii lea dáppe. Na. Mii vel sistasta. Oi. Mii sáhttit mannat beasttasis vuordit. Go dat ja golle. Gullen dat láhkai. Mun lean gosa siste. Go dat láhkai. Muhto ale viega, vácce. Mun lean vázzán diekko jávrre guvlui, čázi guvlui. Vel go bes. Juo, ii, tulen váldit mielde, nu ahte. Vácce jávrre guvlui, čázi guvlui. Vácce, ale viega. Dego go manná baccel. Ii, na juo, juo, juo. Die. Juo. Bušti sisa čohkken. Ja mun dáppe, oainnát go mu? Ja mun dieđán, don lávet čohkkát. Dás mun lean vel čohkkámin. Ja loinna boahtin. Mana čohkket, mana čohkket. Čohkke. Mii vuordit. Čohkke. Čiehká veháš, mii vuordit, oaidná bohtet go olbmot dobbelis. Dáppe han vissa just, dáppe han dál dat night. Juo. Lea go dat? Juo. Dat bohte mu duohken. Dál doppe lea militære. Juo. Dalle. Ii dat helt night. Ii leat nu seavdnjat. Doppe jur bohte maktáge. Mii go vulggu. Vácce, gánnáha viehkat. Ferten mun reloadet mu bissu. Makkár shots dus? Dalle, mus ii leat shots lei. Ii leat? Dán lean. Gohte nu? Ai. Dalle lei vissa dáppe night, dalle lea, nu lea maŋŋit. Mus lei, dat ii leat go guovttia, juoga dieid. Ja. Dego dus ge laser. Ja. Dán gal ožžon viehkat dáiguin rustá. Oi, dule. Darvánit go olggos vai? Juo, mun darvánin. De. Mun manan dien gámmárii gos mu lávut veahki. Ja. Ale viega jus ii dárbbaš. Leat go badjin? Ja. Dego dat vuollin dat gámma. Ii. Don go boađát bajás? Juo, mun manan vuos vulos. Ja. Dá lea sette, dunnje suolai mun. Makkár? Sette, dakkár bert. Ai. Dáppe. Dá jáhkka dás vuollin. Ná reddi lummii. Juo. Die latnja. Don go boađát bajás? Juo, mun boađán bajás. Dá boahtá latnja. Dál lea dálkasii sál. Dál. Ja na mun vulos. Mun lean gáppagat ge njáhkame. Mun nala. Mii leat go? Duot painkiller ii sáhte. Na váldde, borrat dus. Mana. Makkár dál olgun? Dá gal čuovga. Dál lea čuovga, mun bálkestan mu Mun bálkestan mu čalbmelásiid. Maid dieđát. Don go dat die boađát vácci? Hä? Ja, gos dat lea? Dá pilssigis. Ja, mun boađán, dat lean mun. Ja go geargan. Et dat dákket. Ja, mun luiten de lei. Diŋggai. Aha. Ja vuordde. Dáppe jáhkán boahtá olmmoš. Gul, bisán. Ii, ii dieppe. Kas du bálkestit váisuhii, divra váisuhii? Mun bálkes. Bálkes duosa sámis biestasiin, duosa. Ista jo, ista. Čiehkai, geahča luohti vai? Ii, dat oidno dál nuppe bealde. Ádján siidda biestasiin. Dál, dás. Gul, bisán. Ii leat mihkke. Cihkku. Joo. Oidno go dat ges bođii dáikko? Ii, mun de gal ges. Dás gal ii leat. Mun válddán mielde bienii dáfetta. Gosa manne? Diehko stuorra vissui. Mun boađán vel. Mun čohkkámin dál. Dáppe lea ruoššalaš. Dáppe, boađe. Dál gal nurkki dohko, dál gal ruoššalaš. Joo. Dál, dál. Dilalle. Báže, dus lea suohti. Gotte johtilit. Ja ii gánnát viehkat jus ii dárbbaš. Dáppe lea olmmoš leamaš. Joo. Ii, mun dat gal sáhtten, ahte olmmoš leat. Ale gille aska, jus it dárbbaš. Mun meinen duosa vittu de. Dat duola gahte láhtte. Gul. Uf. Leage várrugas. Dáppe nubbi ruoššalaš. Manai go davás? Na, mun in dieđe. Dál. Dál ruoššalaš. Johtilit dál, dál. Ruoššalaš dáikko. Geahča gosa mun čuovggan, dáikko nuppe bealde seainni. Aha. Guovlal duoikko. Dál lea. Dál lea, jur dál. Dáikko pihkkat go mun pihkkan ge. Dáikko. Dáikko lea jur seainni duohken. Jámii go? Ii. Várut, dus lea suohti. Várut. Uf, measta goddá mu nai. Jápmán. Aha. Dolen. Poliisa olggobealde. Lea go? Joo. Mii dat? Ai, mun gal dieđán. De dat lea poliisa, dál lea lagamus uksa lea poliisastašuvdna. Aha. Ja ruošša Audi bisánan ja vitnja. Dohko vázzá? Joo. Ale viega jus it dárbbaš. Mun boađán dan seamma gámmárii go. Diet lea olggobealde poliisa. Manná go diehko, jus dat dihte mu jealme. Gal mun vuosehan gosa čiehkádat. Lea lámpu. Hä? Lea lámpu. Mun dieđán. It go mana dohko gássa sisa? Dieđát nie. Na, ale mana nu lahka, geahča njuolga vulos. Na, ja de bálkes, na. Na. De. Lea mun sere bealis oažžu. Áhta, gal mii de birget dan áiggi. Dalle leamaš dáppe vuollin dat olmmoš. Gii fal leamaš dáppe. Manan badjin geahččamin. Oi, dullen. Dat lea leamaš dáppe. Ii gánnát boahtit bajás, boađán vulos. Boađes mu báldii. Mun dieđán gos dat lea, dál mun lean badjin. No, geahča, mus dákkár máska, oainnát go? Ai. Halloween, gokko vulge. Diet lea Jason. It go dieđe gii Jason lea? Ii. Ii, don leat beare nuorra. Go ferte mannat gas station. Dál, ja dál gal lea veahá suohtas. Joo, ii go dat lea, dáppe mun beare sokkus. Olggos go mii galgat? Na vittu. Olmmái jo leamašan doppe. Dáppe lea AK-bissu, mun válddán. Gos dat lea? Dál man. Dáppe lea rokken. Galle árpin, in dieđe. Gal mun joatkkán, dat gávdná ruoššaid ja duoin. Soai gal na jápmet. Vai dieđát. Mii go mun, ii, mun jotken. Mena dadit eai, dat mus lei gávcci. Mun lean goddán ovcci, 10. Njealje go vel. Vihtta vel. Dáppe lea juoga. Olmmái. Gos? Mii de? Dohko viehká. Ii dat leat skeavva. Jámii go? Juo. Dáppe lea juoga, mun gullen. Lea go dat don gii váccát? Juo, mun viegan dáppe, dáppe lea, mun gullen juoga. Soames dego duolmmastii ruovddi. Vai duolmmastit go ruovddi mu duohken? Oidne vel. Mun gullen dál luttame. Váldime lávkka ja burggadikkoja. Gullen ruovddi. Leago dat don gii viehká? Juo. Mun gullen ruovddi vel lahka. Dat ferte leamaš, dat mii mu duohken. Juste dego livččii mu ovdabealde leamaš, muhto dat vel mii mu, juste mu juolga duohken leamaš. Mun dál ovtta rokken. Dál. Gullogo mu, isä gullogo mu? Mun dieđán, hä? Dego gos dat togluodda. Juo. Dat gullui viehkat. Silti, silti. Oi. Gas station, no. Ja, mun heaŋkan dieđán nubbi gulai. Viega dohko. Mun viegan ja haskkan, oainnátgo mu? Hä? Boađe dieppe, boađe togluotta. No, guora togluotta, gal don mu gávnnat. Gal go mun vulos. Go olle togluotta luodda sore mohkos guroguli. Dál mun lean ge. Gula, mun in dieđe. Leago dáppe siste? Juo. Mun bohten sisa. Mun manan olggos. Mun viežžan viežžat ovtta bissu, in soaittán gurret. Mun de viežžan viežžat. Mun dáhpan. Mun iskame oppa bensiinstašuvnna, leatgo ruoššalaččat duinna. Juo. Mun beare vihttame shotgun ovtta. Dáppe vel mihkke. De gal do. Maid barggat? In. Mun, dáppe lei ruoššalaš. Juo. Mun de, son gal lea dáppe siste, mun sáhtán jápmit vaikko. Mun lean guhkkin eret dus dál. Mun jáhkán. Dál gullo viehkat, leago don gii viehká? Juo, mun viegan. Aha. Mun in duostta. Die lea oidno ruoššalaš. Leago olggobealde vai siskkobealde? Siskkobealde dien dálu, stuorra dálu. Ii lean ruoššalaš, vázzá olggobealde. Ja go de dieđus, dieđus. Mun viegan, mun viegan. Mana vulos roggái. Ii, dat in mun. Dat lea ruoššalaš. Dál mun bohten, mun lahka uvssa, stuorra uvssa. Go leat siste? Siste? Ui, mun lean dáppe, mun lean dáppe ráiddi fas. Vai dat lea viesuhan, jahá, okei. Makkár viesuhan dat lea? Nuppi viesus han oidnui ruoššalaš vázzimin. Ojá. Ja dieid mii hui, dieid gulai bissu báhčit. Juo. Gosa ja, man beallái áiddo ja? De ii vel gas stationa beallái, nuppe beallái. Leago scav, player vai leago ruoššalaš? Bođii doppe mu duohken. Na mun, leago scav, player vai leago ruoššalaš? Vai na naman? No, ruoššalaš. Den golmmas päivi. Gos dál leat? Riekta, na gos dál leat? Leago mannan, leago ráiggi mannan okko gas station beallái? Scav, scav, camp, scav, check. Ale mana, gal mun gávnnan du. Dieđusge revrebálgá, gos lea vel ráigi. Mun godden su. Dat lei oluhttán. Makkár diŋga dat lea, de du, mun dieđán bargat čiehkádit. Hávlár, hä? Hávlár lei dus, hä? What? Dovllon lei čoaggán diŋggaid dál. Ii lean čoaggán. No, eai leat buorit. Njeallje scava vel goddii. Makkár, mii vuos mii makkár bargastahit? Dat lei okta dološ hávlár. Okta go juobbá diekkon. Dat lei dat bajit. Ja, na mihkkege? In mun jáhke. Ja, sil mis lea sottigi. Ja, báhčen ieža hávlár. Das ii lean go hálaš lámpu, hä? Leigo hálaš lámpu? Das lei lámpu. Ja, de mun gal válden juolga. Mii leago? Mun in gula maide. Hä? Hei, no. Jaha, no hei. No hei. Ja, na gal mii heaitit hirbmat. Ne. Eat mii heaitte, gii ollu giitu nádji.